Bonjour, bonjour. Général Amsi Tango Fort est en direct. N baademaalu, n ye bo la bi somadaa meŋ na ka adresser Lajineka bee ladenniŋ na, particulièrement an na président, niŋ a ye général Mamadi Doumbouya di. Alla noo Lajine latee niŋ moo meŋ ma bii, aniŋ Lajinekaalu bee ladenniŋ, n de yere fanaa ye wuli roo, n ye adresser la ali le ma ka a beŋ meŋ dii na ke an na jamanaa la koo dii. Avant tout d'abord, n de kandi n ko Lajinee, Alla baa Lajinee dantee mansa meŋ fanaa ye ka Lajinekaalu dantee wo ye, toujours n de mansa wo koo bimbi dans l'honnêteté et rien que la vérité. Bii, Alla bara Lajinee a naŋ doo Lajinekaalu latee général Mamadi Doumbouya ma, Alla sii baraka. Donc o bolo ma, niŋ ka ko ye an na jamanaa la koo ro, ko meŋ dii na ke jamana kono den na mantoroo koo dii, ko meŋ dii na ke jamanaa, c'est-à-dire image manoo dii, vraiment n de bo ka a yira ka an na mansakee la, a ye ko wo mafene, alla ko jamana kono dennu di jususumaa soro ñaa meŋ kaŋ. Mon général, n ye bo la somadaa meŋ na ka i ko i maloŋ ka baraka bila i ye, i ka miiriyaa bere meŋ taa meŋ dii na ke an na élection na ko dii. Parce que n de général, alhamdulillah rabbil alamin, meŋ dii na ke transition dii, je me suis engagé corps et âme. N ko transition meŋ n d'a accompagner, alla ko ça termine en beauté. An ñoo élection, mansa kuraa ye sii Lajinee, alla ko Lajinee crédibilité soro, an na jamanaa de avancer ñaa meŋ kaŋ. Donc san 4 koro, je me suis battu pour sensibiliser le bas peuple. Lajinee juulu baa boo ko taa ko ali di jamana kono den na révolter, n de ali sensibiliser, alla ko koolu ye tami a silaa fee ñaa meŋ kaŋ, Lajinekaalu ye lafere soro. Donc o bolo ma, alhamdulillah rabbil alamin, général, i ka date di niŋ a ye le 28 décembre di, an ye karoo meŋ na teŋ, ko an dina wa élection présidentielle ka mansa kuraa sii Lajinee kono, alla ko Lajinee bo phase meŋ do, an ye doŋ phase kuraa roo. O bolo ma, mon général, i banna, malgré i ka a fo ko i te i présenter la, mais an na constitution ka a yira ka ko Lajineka bee dahaniŋ ko ka i présenter niŋ i la condition dafaniŋ. Donc i ka i présenter. Mon général, i le la présentation, an ka a ye fanaa, candidat moo seyin, wolu fanaa bara ali présenter élection présidentielle, ko ali ye mansayaa koo ro an na jamanaa kono. Wo kera moo konondo di. Moo konondo wo, mon général, i banna i ka miiriyaa bere taa. Pour la première fois dans notre pays, État ye wodi bo, jamana kono den na wodi, ka campagne financer ka, c'est-à-dire candidatlu magben ali la campagne ko la. I ka ali promis ka ban ka compte rendu ke direction générale ye, niŋ a ye direction générale électorale di, ko candidat moo foyi baa la condition remplir, a ye norme do vraiment, ko ka 2 milliards ta de francs guinéens, ka a ta ka wolu magben, ala ko ale campagne ke ñaa meŋ kaŋ, ali kana anomalie gbere soro, ali kana difficulté gbere soro, ala ko campagne a di ke, a di tamaa ñumaa la. Alhamdulillah rabbil alamin, miiriyaa bere baa, depuis Lajine kera Lajine di, an ma wo ye folo. Général, n de général Amsi Tango Fort, n di baraka bo o ro. Mais jamana kono den doolu ka a ye ña façon do ma, ko a gbeleya jamana kaŋ, jamana la wodi ye ta la ka a ta ka a di opposant ma. A do candidat wolu ali bee n'a la budget le, tatudu ben, y a pas de problème. Mais ala ko ali kana décourager ñaa meŋ kaŋ, an na campagne kana saboter ñaa meŋ kaŋ, wo le i ka i wakali ka 2 milliards ko promis, mais à condition que ale sariya respecter. Mon général, n de général Amsi Tango Fort, n ye bo la bi somodaa meŋ na, n ye a dali la an badema bee ladenniŋ fe, ale vidéo meŋ partager a ye se général Mamadi Doumbouya ma. C'est très important, n ye kuma meŋ fo la teŋ. Mon général, n ye a fe ka a yira ka i la, i ka miiriyaa bere meŋ ta ka an na candidatlu magben jamana kono den na wodi la, ko ala ko ale wa population ma, projet bere meŋ ba ke ali bolo, n'a di ke an na jamana la développement di, n'a di ke Lajinekaalu la, c'est-à-dire here di, ko ale wa, ale wo ñafo Lajinekaalu ye. I ka ali magben wo le ma, ala ko ka ali faciliter, ali kana ali réclamation ke ko vraiment ko ali la condition économique financièrement bolo ma, ko capacité te ali la. Donc 2 milliards wo tani ka do le la, mbadema Lajinekalu, alako an na candidat lu ale wa se jamana konoden ma, a la moyen de déplacement, a la bureau formé, ka na a la projet ta ka a ɲafo. C'est pourquoi n bora, sani wo ke, n ka yira ka toujours Lajinekal la, n ko an na candidat min ye nin, ali woto ka min fola an ye terrain kan, ni min kera président di, i ka layiri min ta, i jija i y'o respecté, alako an na jamana di avancé ɲa min kan. N y'o sensibilisation na, mbademalu. N ba na ka yira ka toujours an na candidat la, candidat mo konondo me, mo kelen de choisito Lajinekal bolo. Ala ba kiti min na ka Lajine la te wo ma, n'an do Lajinekalu, wo di na ke mansa di. N'o kera mansa di, mbademalu, an yi diɲa, an yi limaniya, an yi denkeneya, an yi wo kobinbin. Opposant min ma gagné wo ya, les opposants malheureux, ali ka projet min fo Lajinekal ye campagne wati, ali ali jija ali ye projet wo ta, ale wa mansake ye, min keni mansa di, ale projet wo la koro. Projet wo vraiment, mansake fana a da la ministre lu kili ka projet wo dante ali ye, alako miriya bara bere wo, wo ye ke an na jamana kono, a ye jamana konoden munanfa. Donc n y'o conseil la su ni tele. Ala ma Ala ka baraka don kumakan wo ro. Mbademalu, mun de ye nin bi 2 milliards o di koro? Parce que 2 milliards o, wo ti na di la parti politique ma. Vraiment direction générale ka min jamari ko ale o respecté, n'o ma respecté, 2 milliards o ti tala ka na di. Wo folo ye mun de di? Ka a fo ali ye ni parti min vraiment i ma i la bureau national si i la capitale kono haan intérieur, bureau national t'i la, membre organisénin te, i ti na la 2 milliards soronna. I ye ban k'i la bureau si extérieur la fana, i la bureau lu avec les membres, n'i k'o ke franchement, o bolo ma ali ka parti politique bon bee avisé. Donc ali bee k'i lancé k'i la bureau si Lajine kono ani extérieur. Mais mon général, mun ne ye nin men koro? Mon général, bureau ban si la, direction générale électorale ban ka wodi ta, 2 milliards, ka a ta ka a d'ali ma. Maintenant mun ne ye nin, ali la bureau min sini Lajine kono ani extérieur, ali ka ligne coupé wolu ma. Secrétaire général min nomméni ali bolo, alu boni ka campagne damina Lajine kono, mais extérieur moolu, ali bara ali ko don wolu la ka ligne coupé wolu ma. Parce que wolu bara ban ali la baara la, ka ali la liste ke ka ban, ali la nomination lettre k'o di ambassade la, ambassadeur le ka a signé. Parce que n'o le ma signé k'o ta k'o la bureau national mi Lajine kono, ka wa di direction générale électorale la, ali ti na 2 milliards soronna. Donc bureau mi extérieur, wolu ba ali la nomination na, après ali la nomination papier o, ambassade ka min signé, k'o copie ta ka a lawa direction nationale la, ali ka a ta k'o di direction nationale électorale. Donc wodi tara ka d'ali ma. Depuis wodi wo le masoronna, ali ka relation coupé extérieur molu ma. Mon général, hani diya mun do te, ali enquête mené, ali enquête mené parti men bee fe, mo min na molu ye campagne la extérieur. Ali a ɲaɲini, ali a ɲaɲini, mon général, Lajinekalu la wodi to a la fu kunna. Mon général, i ka 2 milliards meŋ proposé ali ye, i ka a proposé miriya meŋ ma, ko alako ka ali facilité, ali ye se ali la bureau sii la, ali ye se moyen de déplacement soronna, ka wa se ba peuple ma ka ali la projet ɲafo Lajinekalu ye. Niŋ a ka Lajinekalu kuŋ mina, Lajinekalu di voté ali ye. Mais mon général, bureau si baŋ ko, ali bara baŋ ka ligne coupé extérieur moolu ma, ka baŋ ka ali sii wodi wo kaŋ. Mon général Mamadi Doumbouya, n y'a ɲinini i fe Lajinekalu too ro, wodi meŋ débloquéni ka a di candidat melu ma ka ali magbeŋ Lajinekalu too ro. Mon général, wodi denin te, wodi wo di se ko do kela an na jamana kono. Mais i ni wakalini ka ali bo konofili ro ka ali magbeŋ. Magbeŋ o kofe, doolu bara ali si wodi wo kaŋ, ali la bureau meŋ installéni extérieur la, ali bara baŋ ka ligne coupé wolu ma. Ali ma wolu magbeŋ ti sorte, ali ma ali magbeŋ foyi la. Doolu n'ali bolo le bila n'alu kuŋ fa bara la kaninteyaa bolo ma, parce que i ba a meŋ ko parti politique, jamana la ko ye le, jamana la ko le. Donc doolu n'alu wakalini ka ali bolo bila ali kuŋ ka ali la bureau organisé. Mais an na parti politique lu, ali ma magbenni keleŋ ke moolu ma extérieur. Mon général, ali ye enquête mené, ali ye a ɲaɲini moo meŋ ka campagne ke extérieur. Ali wo loŋ moo meŋ ma campagne ke, mon général, ali ye a loŋ ko jamanaa kono dennu na wodi, ko an bara toñoo an na wodi fee. Ko an bara toñoo ka wodi taa ka a di moo mennu ma, moo wolu bara wodi wo bee ali yere ma a na ali la famille. Ali maŋ beŋ Lajinekaalu kunkoo ye ma, mon général. N de bara a fo i ñaana, n de général, i niŋ i la blogueur too wolu, an na esprit ti keleŋ di Lajine koo ro. N de ka Lajine le taa. Je me bats pour mon pays. Si je me bats pour mon pays, m ba anomalie meŋ ye Lajine koo ro, meŋ di na i la pouvoir manoo, meŋ di na ke Lajinekaalu ma mantoro di, mon général, n de ye bo la ka wo le dénoncer, mon général, dans le plus grand respect. Niŋ n bila le ra, i di jaafa m ma, n ka a loŋ n ye kaŋ meŋ fo la, n ti bila la Lajinekaalu la, n ti bila la Lajine population na. I noo Lajinekaalu la wodi le taa, ni dilla Rasululayi, ka a taa ka a di moo seeme lu ma. Ko ali ye waa Lajinekaalu ma, ka waa ali la projet ñafo Lajinekaalu ye, mais à condition que ali la bureau sii, alako campagne ye ke, duñaa bee ye campagne meŋ fo. Mais mon général, an ka muŋ ne ye campagne meŋ doo? M bora n ka vidéo ke a kaŋ, i la communicant doo bora ka n menacer. Mon général, Lajine kono, moo meŋ ne ye campagne ambiance la, CNRD moolu le. Ali tamini diyaa diyaa, a la caravane, podium, rien que de danse. Ouais, soole, projet meŋ ka kaŋ ka ñafo Lajinekaalu ye, général, wo ma fo, i yere la côté le wo di, niŋ n bila la i di jaafa m ma. Mais rien que la vérité dans la sincérité, mon général. M bora ka i dali, niŋ i di se i barakala la, i yere ye bo terrain kaŋ. Mon général, n ka wo kaŋ fo, moo bora ka n menacer, wo ma meŋ, Ala ti sinoro, kunu faya kunu, ali gbansaŋ bilara ñoŋ na. An ka Maña aniŋ Fatima Haidara ye, ali bara bila ñoŋ na podium kaŋ. Mon général, Ala te sinoro, n ne ye meŋ fo la i ye, mon général, n ti i majanfa ra wo. N ye i défendi la tuñaa le kaŋ, dans l'honnêteté, dans l'intérêt de mon pays. Mon général, muŋ ne ye niŋ, an ka a ye Kaloo fanaŋ bara bo, imam Kaloo, a ko a la kumaa ro, ko ali CNRD communicant nu ka a la ali yere kaŋ, ko ali koo bara bo, ko ali koo bara bo. Ko muŋ ne na ali koo boni? Mambili ba taa ka di meŋ ma, wo koo di bo. Wodi ba taa ka di meŋ ma, wo koo di bo. Villa ba taa ka di meŋ ma, wo koo di bo. Ko ale yere Kaloo, ko ale koo bara bo, ale imam Kaloo, ale yere koo bara bo. Ko donc, ko vraiment ko ka toŋ sii wo la. Ko i la disposition ta, n doŋ kera moo folo di ka meŋ ñafo i ñana, général. Mais a ye toolu ñana ko peut-être n ne ma mambili soro meŋ ke, m ma wodi soro, villa ma di m ma, n ye wolu contre la wo le ro. Mon général, jamana la koo le, jamana la koo ti village koo di, jamana la koo ti ville koo di, jamana la koo ye koo baa le di. Donc meŋ di beŋ jamanaa kono, meŋ munafaŋ di se jamanaa kono dennu ma, meŋ di ke here di jamanaa kono dennu ma, an ye wo kani Lajine ye, an ye baaraa wo ke. Donc mon général, n ye n na baaraa wo le la, dans le plus grand respect. Niŋ m bilara i la, m bilara Lajineka meŋ na, ali di jaafa m ma. Mon général, bii, ali na candidat mennu, bii, ali la représentant meŋ ye extérieur, n ne yere bara baŋ ka moolu demander, moo fo ye, niŋ ambassade ka i reconnu, i la parti ka i nommer, ali ka i reconnu, ambassade moolu ka a signer, wo papier i bolo, ali ye a la an na compte la. An di plainte porter. On va porter plainte contre les gens-là. Wodi meŋ dini, c'est l'argent contribuant du bas peuple. Wodi ma di ali ma fuu la. Wodi dini ali ma, alako ka ali magbeŋ ali ye waa terrain kaŋ, intérieur comme extérieur, ka a yira ka Lajinekaalu la ambition meŋ ye ali la an na jamana la koo ro. Mais mon général, ali bara ali sii wodi wo kaŋ, ka baŋ ka ligne couper, ali la moolu mennu ka bureau sii alako ali di campagne ke ñaa meŋ kaŋ. Donc mon général, mais ici ma, a ye se an na procureur de la République ma, a ye se an na CRIEF ma. Niŋ ali ma enquête mener, ka moo mennu la koo ñañini, 2 milliards meŋ dini alu ma, yo Ala, est-ce que ali ka 2 milliards meŋ na taama a la taama sila kaŋ? Mon général, ni wo ma ñañini, c'est que mon général, ile ba, i ko fe moolu ba, candidat mennu ba, ali bee bara Lajinekaalu janfa, ali bee bara an toñoo. A doŋ i nani de, ko i nani Lajinekaalu servi diya, i ma na moo kileŋ servi diya. Ni wo bi ye tuñaa di, i ma na moo kileŋ servi diya. I ka meŋ ke candidat mennu ye, jamais vu dans le monde entier. A noo bee surpris ni de, mais i ka a ke meŋ na, n de di baraka bo. Alako ka koolu facilité ali ye. Mais mon général, niŋ ali ma enquête ke, wodi meŋ dini kuŋ meŋ na, yo Ala, ali ka a lataama a taama sila kaŋ. Ali ye wo loŋ, niŋ a ma a lataama a taama sila kaŋ. 2 milliards meŋ dini ali ma. Ala, Ala se Lajinekalu ma. Wo di men di Lajinekalu mu nan fa. Mon général, an na jamana ye situation min do bi, an ɲa ye na vraiment ye jamana i ma changer ka ye baara kan. Mais mon général, ni jamana kono den jusu toronal kono, jamana kono den jusu makasani, jamana kono den na mentalité sini, mon général, ka damina Kasan hayo mu, a bee ke building di, étage di. Mais ni ala nafa ti ke baara wo la, ni jamana kono den jusu lanin te. Ni jamana kono dennu haminako min an na, mon général, an haminako, m'a fo de disa a satisfait la à 100, mais pêle-mêle à 80, ni i sera o ke la Lajinekalu ye, vraiment mon général, an na baraka bila i ye. Mon général, an na jamana ye li hala min no bi, manamana mollu le soutenir ni bi ka tami sebena mollu kan. N y'o fana fola mun na? Mon général, an badenmake do ye, un fils patriote, un digne Guinéen, n'a ye Maxul di, ale le te, c'est un artiste. Bi Maxul, miiriya bere min ye Maxul la, ka lo a fabara ma, ka masoro moo min deseni, n'a ye handicapé di, n'a ye mil ɲaati ye nin ke la wo ɲa, n'a ye albinos di. Maxul, a la fondation, waati ro an k'a ye, Kankan, a fabara, i yɛrɛ bara, a bara lunette san, plus de 1000 lunettes, ka bɔ a di kɔ kan, ka na di ka mɔlu magbɛn, myopie ye mɔɔ mil la, mil ɲa ti ko lasa la, a k'o kɛ Kankan, a fabara. Ka ban, Gegedu, Kisudu, n yɛrɛ fabara, Maxul wara ka vélo roulant ta, nambaralu, plus de combien de milliers de handicapés, ka vélo ta, k'a ta k'a di nambaralu ma, Kisudu nambaralu, ani Gegedu nambaralu, ani mɔɔ dɛsɛni nu, mil sen paralysé ni, ali ti se taama na. Maxul, fondation Maxul, a ka wolu magbɛn matériel la. Ka ban fana, an na hôpital lu, ka damina, comment on appelle, médicament, hygiène men ma, ka ban, ka wolu ta, avec des quantités de lots matériel, k'an na hôpital magbɛn. Maxul bi, a bara ɲini fɛ, ko matériel y'a bolo, k'a fabara magbɛn, ka mɔɔ dɛsɛni magbɛn. Maxul, n'a ye an badenmakɛ de, an na musicien. An bi, Maxul minɔ denba ni min kɛni, sani campagne damina, ali ma sila bila Maxul ni ye, a ye na a la matériel di ka handicapé lu magbɛn, ɲaati mɔɔ minnu kun, albinos lu, mɔɔ dɛsɛni nu. Mon général, an te, État ma foyi fɔ Maxul la ko rɔ. N di preuve yira k'i la, a ka magbɛnni min kɛ waati rɔ Kankan ani Kisudu, i d'a photo le ye, mon général. N ti kuma fɔ la ko parce que ko Maxul bara n sara, ko non, ko n ye bɔ, ko k'a la publicité kɛ, non, jamais. N ye bɔ la ka kuma ko le kan, mon général, ce qui est réel. Donc, o bolo ma, an badenma Maxul, hani ɲi diyaamu no te, mon général, m bara n kali, n kali fen ti Ala di. An te Maxul la ko ma taa sérieux la. Mais an ɲa ye na an fabara kono, manamana moolu, wolu le la ko ye taa la sérieux la bi, ka kambereŋ na ko mina k'o négliger. Moo min miiriya bere ye moo min na a fabara la ko ro, mon général, wo la ko minani k'a bafouer. Ali maŋ Maxul la doŋ ye? Ali maŋ badenmakɛ siini ye, nambara siini a la nambara nɛsoo ro? A ka koloman ta, moo min sen paralysé ni, ali ti se taama na, ka koloman ɲini k'a ta k'a di wolu ma. I maŋ a la nɛso ye? Mais conteneur l'a bolo te Europe, k'a ta k'a lana a fabara, a bara État demandé transport ko ro, dédouanement, wo ma ta k'a di Maxul ma. Mais mon général, an ye mun ne meŋ na teŋ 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 teŋ? Moo meŋ no i ma toni, n'a ye Congo la artiste di, ali k'a ma ko Koffi Olomidé. Mon général, bi wo le la ko ye plateforme n kaŋ, ko a naatoo Lajine uniquement ka na i la campagne ke, niŋ i nomera, ou meŋ di na ke an na campagne fermeture di, ou i ba ke président di, ka na vraiment ka na show ke Lajine kono. Donc, o bolo ma, Koffi Olomidé, Lajinekalu, ali maŋ a ye teŋ? Koffi Olomidé le teŋ, a Congo artiste. Donc wodi le taatoo te, k'a taa k'a di Koffi ma, a ye naa ka naa général la victoire fêter. Après, ko campagne fermée, a ye naa ko n'o show ke. Tandis que an badenmakɛ, n'a ye Maxul di, o bara miiri Lajine mantoro ye moo mili kaŋ, handicapé lu, ko vraiment, ko a ye wolu magbeŋ, aniŋ moo meŋ seŋ paralysé ni, aniŋ moo meŋ seŋ te n'a la. A ye diyaamu doo te, moo meŋ seŋ mesure tani, numéro tani, a bara wo plastique labeŋ. Wo bee ye Maksul bolo, alako ka naa taa ka a di an badimaŋolu ma. Moo meŋ seŋ teeni, alako ali se ali déplacé la meŋ kaŋ, ka wa ali la activité ro. Mais bi, Maksul ti mafene na. Bi, Koffi Olomide le mafenento bi ka a lanaa n na jamanaa kono, ko a ye naa ka na soo k'i ye, ka a masoro ko i la victoire aniŋ campagne ɲaaɲaa wolu ma. Mon général, n de, général, n sitanko fort, toujours n d'a fo i ɲana. Mon général, i janto i fee koo ro. Mon général, n b'i madali. N te n bila la erreur ro, mon général. N te na kuma fo la, ko kuma meŋ di population na agité, ko ka révolté, ko k'i la pouvoir manoo. Ala ye n tanka a ma suɲe 100. Général, n te na la wo ke la. Mais n di na conseil d'i ma, mon général, conseil meŋ di ke ko di, meŋ d'i la pouvoir baraka. N d'o conseil d'i ma, mon général. N'i ka n de la conseil lameŋ, mon général, n t'a ke la i ye ko i ye n so feŋ na. N'i ɲaara, Lajine bara ɲa. Niŋ i maŋ beŋ, Lajinekali bara toro. An ye bo la wo toroyaa ro waati meŋ na, Allahu Taala le ko wo loŋ. N t'a fe butu histoire ye répété, mon général. Donc wo boloma, n no n sacrifié ni wo le ro. M ba ko ye, ko meŋ di ke Lajinekali ma mantoroo di, ko meŋ di ke i le la mansayaa manoo di, mon général, n di bo jona jona k'i avisé, ka a fo i ɲana, mon général, i ka kaŋ ka disposition meŋ taa wo la koo ro. Donc m bo niŋ ka vidéo meŋ ke, k'a yira ka Lajinekali la, an na jamana ye situation bolo ma bi. Bientôt campagne banto, 2 milliards meŋ proposé ni an na candidat li ye, n'a k'a soro, général, parce que n ye kuma meŋ na, général k'a fo ko ali ma wodi soro. M ba général, i ka ko ba fo. N'i m'a ke fana, i ka ko ba ke. Mais n de k'a loŋ i ka wodi meŋ proposé, condition meŋ fora parti politique li ye, meŋ ka condition respecté, wolu bee ka a la 2 milliards soro. Mais mon général, 2 milliards wo, franchement, a ma waa sila kaŋ. Ali magbeni 2 milliards la kun meŋ na, mon général, ali la bureau kono moo doolu ye bi, doolu ka dépense ke ka ali la bureau si. Ali bara ligne coupé wolu ma. Mon général, niŋ i ka i baraka la Lajinekali kaŋ, 2 milliards wo, wo kana to a ro fu ro. Parce que n de ye parti meŋ ko bimbina, n'a ye RGP di, Elhadj Bouna la parti, on va mener les enquêtes. N'an k'a ye, ni Ala, Lajinekali di la n na. N de la fabara horoya la, n de ka m fabara le ta, m ma parti politique ta. N ye ne parti politique ko bimbina, n y'i mabimbina tuɲa le kaŋ. N y'i mabimbina vision meŋ y'i la, alako Lajine développé ñaa meŋ kaŋ, alako Lajinekali di satisfait ñaa meŋ kaŋ. Mais ni n k'a ye tu es malhonnête, ni Ala n di bo k'i dénoncé. N y'a damina n yere kani n na parti ma, n'a ye RGP di, Elhadj Bouna, an ye enquête mené kaŋ. Wodi min dini, bureau milen sereniŋ ko kaŋ, ko wolu ma se campagne ke la. Mon général, ali ye enquête mené men ko ma. N y'a yere ma Lajinekali la wodi le. Fantaŋ ne Lajine, ni wodi wo tara tere k'a di Lajineka fantaŋ wolu ma, wolu de famille dolu munanfaŋ, wo di ke Lajinekali ma kunarin di. Mais wodi taniŋ k'a ta k'a di moo mili ma ka la campagne facilité. Mon général, wodi ma wa sila ma de. Ali ye bo a ña ñañini. Ni Ala sonna, plainte le sila la. N ye bo kaŋ ko se k'a fo plainte ye sila la. Ali n no secrétaire général mili nommé ni extérieur. An ye bureau formé kaŋ, ka baŋ ka avocat lu consulté. Déjà procureur de Conakry, n'a ye M. Serifu di, an bara a consulté. Donc an bina barreau Guinée consulté 2 milliards, mais ça va pas se passer comme ça. Donc mon général, m boni k'o ko yira k'i la dans le plus grand respect. Mon général, an bademake, n'a ye Maksul di, a no demande min keni, ko don y'a bolo, a folo ti te a ye don ke a fabara ye. Programme min a bolo cette fois-ci, Mamou ye programme do, Dabola ye programme do, Faranah ye programme do, ka ñina nambara la, ani moo mili ña ti ko ye na, ani moo mili sen paralyséni, ani moo mili sen teeni, vraiment ka na k'olu sutura ña min kan. Mais a no min dalini an na État ma, État ye dédouanement facilité a ye k'a magben. Ni État k'o ke a ye, a courage a la fondation, vraiment waati waati a ye na, ka na an na moo desebaato wolu k'olu sutura. Mon général, i ka kan k'i ña lo Maksul la ko ro, i ka kan ka Maksul mafene. An ye artiste min ko an na jamana kono bi, bi be men do, artiste min d'a wakali ka initiative créer ka jamana magben, ka jamana kono molu magben, ka desebaatolu magben. Mon général, i n'olu le ka kan bi ka ko ladan. I n'olu le ka kan bi ka ko ladan. Mais artiste min di bo ka jamana kono delu nani, communicant min di bo ka jamana kono delu sifa, mon général, i n'olu ma kan ka ko ladan. I hankili to, mon général, i korosi to. Wolu ye ko min kela bi jamana kono den na, parce que alu bara wodi soro, alu bara bon soro, alu bara mamili soro. Jon de k'a d'a ma? I le général, i n'i kofe molu. Mon général, i ba bo yi lon mun do, ale mo kelen de keto ala ko la Guinée kalu y'a la confiance la i lo, mo kelen le folo boto folo folo réseaux sociaux kan, mon général, k'i critiquer damina. C'est pourquoi, mon général, n bri dali, n y'i soutenir la en âme et conscience, dans la sincérité, dans la vérité, rien que la vérité. Mon général, n ti bo lon kelen lon ta la ka kan fo i ma ou ka information do d'i ma si c'est pas fiable. N no min fo n'i yene ten, i korosi to. Wo le n bara ban k'an ko se ka imam kalo la, k'o fo, a boni ko CNRD communicant na, alu ko bara bo, parce que mamili ba di min ma, villa ba di min ma, wodi ba di min ma, wo ko di bo. Donc mon général, i janto i fe ko ro, i ba ben, la Guinée bara ben, i ba tiɲe, la Guinée bara bila retard la. I nani de ka kemoba sutura k'a bo yen, ko vraiment ko i y'i la responsabilité ta, la Guinée avancer. An ɲa y'a la, i baara bere ke min kan. Mais mon général, i la baara dolu ye, molu ye min y'o saboter la, molu ye terrain kan min i bora la Guinée kalu ye. I korosi to. Donc général, boni somada maintenant k'adresser i ma dans le plus grand respect. Ni n ka kuma fo, mon général, n na kuma min k'i toro, i ye n to Ala ye, deniya koson, hankilidoya koson. Fabara la kaninteya le n lola ka bo ka conseil d'i ma, ala ko an fabara a di avancer ɲa min kan, ala ko i la mansaya, Ala di baraka do a ro ɲa min kan. I kana erreur ke, i kana défaite ke. N'i ka défaite ke, vraiment a di k'an ma maliya ba di. Donc wo le n lola, n ye bola k'i conseiller, ka ban k'a yira ka la Guinée kalu la ko an y'an bolo don ɲon bolo, an y'an fabara ta. Ala ba mansa min si an kunna lon mun do, an y'i limene, an y'i denkeneya. An ye mun de kela cette fois-ci? N de na kuma laban mun de ma? Ni élection banna, ni Ala k'a ke mansa min élu la, a keto ministre min si la, n bara la Guinée ka be dali, an y'an janto an na ministre lo, an y'an na ministre lu ko binbin. Baara ba di min ma, ko a ye ka kan ka baara min ke, n'a ma baara o ke, an ye bo k'a dénoncer. N'an k'a dénoncer, an na président a m'a la responsabilité ta, an ye soulèvement ke contre le président, c'est que la Guinée mandat ye. Mais n bara alu dali, an ka man k'an sisi ben mo min ma, ka mo min contrôler, wo l'an na ministre di. Mansake di se min na, wo le ka ministre nommer ko a l'an servir. Ils sont nos serviteurs. Nous, on est là à leur payer et c'est lui qui doit nous servir. Donc n'alu t'an servir la, an servir ɲa ma vraiment, an ka kan k'alu dénoncer mansake ye, mansa min le k'alu nommer. A ye fere ke a y'a bo yi. Celui qui est capable, a ye wo lana. Donc la Guinée kalu, n de la combat keto min di au futur, wo le pour contrôler nos ministres, pour surveiller nos ministres. N'an k'o ke, ni Ala, i d'a ye sisan, la Guinée bara avancer. Chaque fin de mois, ministre le bo, alu ye conseil des ministres min kela, wo di, alu ban san temela, ale la Guinée kalu t'a lon na ko min tamina conseil des ministres. Mais n'alu ka programme si karo karo, ministre ye bo, baara min dinin a ma ko ka sila laben, baara min dinin a ma ko ka kuran d'an ma, baara min dinin a ma ko ka seneke lasabati, baara min dinin a ma ko ka hôpital lo, ko ka école bon lo, ala ko an dennu ye former ɲa min kan, alu ye bo alu y'o compte rendu ke la Guinée kalu ye karo koro. Alu y'a kela chaque semaine, mais karo koro, a ye baara min kan, baara ye wala ɲa min kan, a ye bo a y'o yira ka la Guinée kalu la. Wo ba ke, an la Guinée kalu d'a lon ko mansa min y'an kunna, a n'a a k'a la lalandeya la moo min lo, ko vraiment ko ale ko bere kan la Guinée. An ɲa y'a la jamana ye avancer la. I d'a ye sen corruption a bara doya an na jamana kono. N m'a fo a di ban, corruption te banna dunya ro, mais alu d'a ye sen corruption a bara doya. Parce que n'i ma bo ka compte rendu ke, la Guinée kalu y'a lon ko i la baara ye lihala min do, an d'i dénoncer, saraka foyi t'o la. Mansake fana di bo a kalama. Mais Ala ye, n'ale chaque semaine ale le conseil des ministres kela, conseil des ministres ale compte rendu min kela ye, a ye kela ɲa ya kan, min y'a la baara bere kan ba, an ti foyi le kalama a ko ro. Mais cette fois-ci, Sénat min nommé to, an d'a jamari, an assemblée, ça sera voté, chaque mois ministre 30 ɲin bee, alu bee tamin télévision na k'a la rapport di, la Guinée kalu bee y'a men. Baara min, projet min dinin a ma, a ye ko min kan, a dannidiya min do ou difficulté min y'a ma, a ye bo a y'o yira ka la Guinée kalu bee ladennin ma, a di na se mansake ma. O ba ke, an d'a lon ko ministre men vraiment moo ka kan k'i la ko la d'a ma. Donc la Guinée kalu, an y'o to an kili la, an ye fara koni koniya tani, an d'an sisi ben mansake ma. I b'o ye jamana foyi kɔnɔ, jamana ye tola le retard la. Donc mun ne ka la Guinée sɛ bi? An ye tola an sisi min bɛnna an na mansalu ma, ka an miiriya bɔ moolu kɔ, an yɛrɛ ye moo milu sarala ko ale ye baara an ye, an na ministre di, an d'an miiriya bɔ olu kɔ, an bɛɛ d'an sisi bɛn mansakɛ ma. Ko non, ale l'an kunna, mais ale l'an kunna, mais a ka moolu le lɔ ko ale ye baara an ye. Ale ɲinala o le la, ale l'an kunna de, mais ale ka moolu le lɔ ko ale ye baara an ye, alako k'an satisfait. La Guinéekalu, an kana ɲina partout la, je vous en prie. Mansakɛ ale le la Guinée bɛɛ marala, mais baara bolo ma, a ka ministre le nommé ko ministre le an na baara kɛ a kɛɲa ma, parce que an y'alu sarala le. Donc an ka kan ka an ministre le contrôler, alu ba erreur kɛ k'alu manafiya mansakɛ ye, ka bɔ gbɛrɔ alɔ n ye min kan ten. Voilà, nafiya do le ten, mais nafiya gbɛrɛ ta n y'o le kan ten. La Guinéekalu y'a lɔn, mansa y'a lɔn ko ministre de transport, la Guinéekalu bara sɛ transport ko rɔ, ka bɔ en ville Kuiwoto an ta la, taximan alu di a tɛ, di wodi min sara kasiya sani i se sediya. Donc an di bɔ ka a fɔ ministre ye, n'a ma la disposition ta taximan na ko rɔ, an di révolté alako mansakɛ y'a lɔn, n di bɔ n di nafiya kɛ réseaux sociaux kan alɔ n ye min na ten. Voilà, mais n'an k'an si ko non, ko transport bara gbɛlɛya kɛni ten, an y'a yela, bon, transport ko, sila man ɲi, an ye bɔ ka révolté mansa kamma, an man an na baara kɛ, on n'a pas fait notre devoir. La Guinéekalu, an ye se an na droit réclamer la. An ka kan ka an na droit réclamer moo min ma, an ye wolu le tola ye, an d'an sisi bɛn mansakɛ ma. A don mansakɛ ka moolu le nommé ko wolu ye an servi. N'olu t'an servi la ɲuma la, pourquoi an t'a fɔla mansakɛ ko wolu t'an servi la ɲuma la, mansakɛ y'olu ta k'o bɔ ye? Fan ba bɔ ko non, mansakɛ wo ye bɔ ye, mansa mɛ ye bɔ ye. La Guinéekalu, an di to mansa ye bɔ ye, ye bɔ ye. Dunya bantɔ k'an to, fen bɛɛ an bara, an t'an na fen diya bɔ. Fo mansa gbɛn, mansa mɛ bɔ ye, mansa mɛ bɔ ye. Donc a dan ye général Mamadi Doumbouya le di. Ni Ala ka Lajinɛ latɛɛ a ma, Lajinɛ y'ale le bolo bi. A kɛtɔ ministre min nommé la, les médiocres là, on va leur combattre. Les gens qui se battent tout pour eux, zéro pour les autres Guinéens, on va leur combattre. Ça c'est clair et net. Donc n y'a ɲinina Lajinɛ communicant bɛɛ fɛ, mɔgɔ foyi ko ko avant tout d'abord Lajinɛ. N m'a fɔ de mɔgɔ foyi ko ko avant tout d'abord moi, intérêt personnel ɲinina olu, blogueur olu, activiste guinéen nu. Ale nana esprit an y'an fabara makaran. Ale nana esprit an y'an na mansakɛ magbɛn. Ale nana esprit an y'an na mansakɛ dɛmɛ k'an fabara dɛmɛ. Ale nana esprit an y'an na ministre lu kɔ binbin, baara ba di mɔgɔ min ma, an y'alu contrôler, n'a tɔla ɲuman la, an ye bɔ k'alu manafiya réseaux sociaux kan. O ba kɛ, vraiment on a montré que nous sommes patriotes. Mais un activiste, un communicant, un blogueur qui se bat pour son intérêt, i laban laban bɛrɛ tɛ. Tu n'as pas d'avenir. Donc il faut te battre pour sauver l'honneur et tu auras l'honneur. I den nu, ils seront honorés demain. Mais si tu te bats pour toi, ça je vous le jure, nafa tɛ i la la Guinée. Tu n'as pas contribué pour le développement de notre pays. I kana kɛ communicant di ko ile i kumakan ye min fɔla, i ti contribuer la i la jamana la développement dɔ. Non, i kana kan fɔ franchement kan min ti donna la Guinéekalu ma. Bienvenue mon frère Maxul. Que Dieu te bénisse, enfant béni, le patriote Maxul, bienvenue. Malheureusement, je suis à la fin, mais je sais que je vais t'envoyer cette vidéo, vous allez accompagner. Donc, je demande à tous les communicants guinéens, à tous les patriotes communicants, à tous les patriotes activistes, an y'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ye union sacrée kɛ, an y'an na mansakɛ kɔ binbin, an ye Lajinɛkalu sauver. Ko min ti bɛnna jamana kɔnɔ, an ye bɔ, an y'o dénoncer, alako an na mansakɛ y'a lɔn ko ko min ye tamuna jamana kɔnɔ, a man di jamana kɔnɔden na, a man di mansakɛ yɛrɛ la. Donc n y'a dalila communicant bɛɛ fɛ, n y'a dalila activiste bɛɛ fɛ, on n'a qu'à être unis. An y'an na bureau si, an b'an na bureau si, ni Ala, ali d'a ye sisan transparence bara don Lajinɛ, ali d'a ye sisan corruption a bara diminuer Lajinɛ. Ni Ala, mansa juu ma na Lajinɛ, mais c'est les mauvais gouvernants qui sont venus en Guinée. An ka mɔgɔ milu ma ko des intellectuels, an ka mɔgɔ milu ma ko nos dignitaires. Mansakɛ i la confiance la mɔgɔ min lɔ ka jamana ta k'a d'alu ma ko ale jamana kɔnɔden, comme on appelle, sauver, ale jamana kɔnɔden satisfait. An ma bɛn o mɔgɔ ɲuman le ma. Mais cette fois-ci, an natɔ phase min dɔ, ni an dolu communicant nu, an dolu activiste lu, an sera ka bloc kɛ. Franchement, an y'an na bureau si comme société civile. Ni Ala, ali da ye sa an na Lajinɛ, walayi bilayi taala, régime transparence du don ko lɔ. Mais n'an tora ko il est communicant, il est ministre la communicant dɔ di, ka to bɔla réseaux sociaux kan ka wuya lu fɔ, ministre tɛ baara min na, c'est que vous êtes l'ennemi de la Guinée. Lajinɛ ju le di, il est communicant, il est activiste le di, ali corrompu. Ko n ye bɔ ka ko fɔ Maxul la ko rɔ, i d'a sɔrɔ Maxul taama ye jima ye. Maxul ma don kɛ Lajinɛ ye. N ye bɔ ka wuya fɔ: non, Maxul, il veut faire le don en Guinée, au Guinée. Donc président y'a magbɛn. N b'o kɛ, n bara Lajinɛkalu tɔɲɔ, n b'o kɛ, n bara wuya fɔ. Mais là où se trouve Maxul, Maxul aujourd'hui, Ala si baraka, Ala si baraka, Ala la kanda, là où il est, il a des lots à envoyer en Guinée. Ko ka mɔgɔ dɛsɛbaatɔlu madɛmɛ, mais a bara dalili demander an na État fɛ, mais jusqu'à présent a ma solution sɔrɔ. Programme y'a bolo, Mamu, Dabola, Farana, ka na dɛsɛbaatɔlu madɛmɛ. Donc mon général, communicant, Lajinɛ communicant nu, an ka man ka bɔ ka patriote su mɛn de la ko fɔ réseaux sociaux kan, Lajinɛkalu ye bɔ a kalama, an na État ye bɔ a kalama. Mais alu communicant nu, ali ba wuli, ali d'ali tu mɔgɔ kɔ, ko parce que o bara mambili kelen d'ali ma, ko parce que o bara 100 000 dollars d'ali ma ou 50 000 dollars. Mon frère, i ye ɲina i la jamana kɔ, i ye ɲina patriote lu kɔ, mɔgɔ min ye ko kan, vision ye mɔgɔ min na, min y'a fɛ ka na réaliser ali la jamana kɔnɔ, ka na projet kɛ ali la jamana kɔnɔ, i ban o la ko ɲaɲini na, k'o la ko ɲaɲira ka an na État la, i bila mɔgɔ kɔ, o i to i la unité sɔnkɔ dili ma, i la malobɔrɔ kelen sɔnkɔ. I fa bara janfa ni Ala. Tu n'es pas un bon communicant. Un vrai activiste, c'est celui qui se sacrifie pour son pays sans arrière-pensée. I sara ye Allahu Taala le bolo. Moi, là où je suis comme ça, ma vie est en danger. Je sais que ma vie est en danger parce que n ye mɔgɔ milu dénoncer la, ils vont jamais m'aimer. I bandal mal dinte o ɲimi, mais Ala tinke al saudi, nin kɛra al saudi, lonlon Ala le kitina la. Donc si j'arrive ici, partagez cette live. Général Amsi Tango Forboni k'a adresser an na mansakɛ ma, n'a ye général Mamadi Doumbouya de, Ala si baraka. Ala bara Lajinɛ latɛ ale ma bi, k'an dɔ Lajinɛka bɛɛ latɛ a ma, ale le Lajinɛ kan fɔla. Donc général, n bɔni k'a adresser ma, ni n bilarira, i di yafa n ma. N bɔni uniquement situation min an na jamana kɔnɔ bi k'a ɲɛfɔ, Ala ko Lajinɛkalu bɔ a kalama. Ala ko i fana i bɔ a kalama. Ɲ'ali dali la, an badenmalu, mɔɔ foyi ka n na vidéo mɛn accompagner, mɔɔ foyi ba n na vidéo mɛn ye k'i to kɔnɔfili min kan, gɛlɛya min kan, ba Ala, kɔnɔfili laban mansa Ala le di, a bɔ mansa Ala le di. N de la vidéo mɛn partager kɔ i bolo, k'i la kɔnɔfili, an na kɔnɔfili, k'a ɲaba kɛ Ala di, Ala m'o kɛra. I ye projet min kɛ kan, n'i la projet i ma nɔ sɔrɔ a ma fɔlɔ, n ti ba Ala, n de la vidéo mɛn partager kɔ, i la miiriya bɛrɛ projet o, n ti ba Ala, Ala ma Ala k'a sila laka i ye. Ali ye n na vidéo mɛn partager, c'est très important. N de mako ti cœur la, ali kana cœur bila n de la vidéo kɔrɔ. Ali ba kɛ cœur bilala, ali ye cœur bila Lajinɛ ye. N de mako ye wo le la. Ali ba n na vidéo partager, wo le nafa ka bon ma, wo le nafa di se Lajinɛkalu ma. Donc mɔɔ foyi ba n de la vidéo mɛn partager k'i to gbɛrɛ min dɔ, k'i to kɔnɔfili min dɔ, k'i to jankaro min dɔ, n ti ba Ala, Ala ma Ala kɛra i la kɔnɔfili ɲaba di. Ala ma Ala k'i la kɔnɔfili ɲa. Mɔɔ foyi ko ko avant tout d'abord Lajinɛ, ale vidéo mɛn partager. Général Amsi Tango Forboni, sɔmada mɛn na, vraiment k'ali baraka bɔ, k'ali remercier toujours, ka Lajinɛkalu encourager. An dolu min extérieur, ali min y'a kɔnɔ, an y'an bolo di ɲɔgɔn bolo. Car la Guinée est une famille, an benbalu k'o le fɔ an ye. Faisons l'amour à la Guinée. An ye haine enterrer, on n'a qu'à enterrer la haine. On n'a qu'à lutter contre l'ethnocentrisme, car nous sommes famille de Kassa jusqu'à Yomou. An y'an na mansa kɔbinbin, an y'an na mansa soutenir, an y'an na ministre contrôler. Si j'arrive ici, je vous dis ceci : changement de mentalité, tolérance à zéro et fini la récréation en Guinée. On est ensemble. Ciao, ciao.